Halò, is mise Fionnlagh MacGillFhinnein, agus is toil leam coiseachd, gu h-àraidh suas beanntan. Bhon a bha mi gu math òg, tha mi air iomadh cnoc a shreap, agus chan eil faireachdainn nas fheàrr na mullach a' bheinn a ruighinn. Na seallaidhean bòidheach, na glinn eireachdail, am fiadh-bheatha àlainn agus na stòiridhean inntinneach. Tha mi air mo bheò-ghlacadh. Cuideachd, tha mi air iomadh puing triantanachaidh a ruighinn, ach chan eil mi fhathast buileach cinnteach dè an obair a th' aca, agus 's e sin na tha mi airson a lorg a-mach. Tha fear gu math faisg air an taigh agam. Thig còmhla rium is èirich gu mullach a' bheinn. 'S e an t-ainm slàn air puing triantanachaidh anns a' Bheurla triangulation station, agus mar as trice tha iad air an cur suas leis an riaghaltas le àirde agus àite clàraichte. Tha a' mhòr-chuid os cionn beanntan airson faicsinneachd nas fheàrr. Chan eil fada againn ri dhol a-nis. Sa chiad dol a-mach bha iad air an cur còmhla ann am buidheann airson lìon-obrach a chruthachadh. Rud a bha gu math cudromach airson bun-structar ùr a thogail. Rud nach eil cho cudromach san là an-diugh, leis an leithid de theicneòlas a th' againn. Bidh luchd-coiseachd fhathast ga chleachdadh ge-tà airson a' dèanamh a-mach mullach a' bheinn air mapa. Chaidh a' chiad puing triantanachaidh aig Ordnance Survey a thogail anns a' Ghiblean de 1936, ann an Northamptonshire. Bha e mar phàirt de Retriangulation of Great Britain. 'S e pròiseact a bh' ann airson mapaichean ann am Breatainn a dhèanamh nas mionaidiche buileach, agus chaidh barrachd air 6,500 puingean triantanachaidh a thogail air feadh Breatainn. 'S e an t-ainm air am puing triantanaiche seo an Leacainn, no anns a' Bheurla, Place of the Flagstones. 'S e eadar-theangachadh car neònach a th' ann ge-tà, air sgàth 's nach eil fianais ann de leac no flagstone a tha air a bhith ann roimhe. Ach nuair a tha thu ga chur ann an co-theacsa diofraichte, tha e a' dèanamh tòrr a bharrachd ciall. Tha leac cuideachd a' ciallachadh cliathaich farsaing no taobh a' chnoc. Tha rud ann nach eil a' dèanamh ciall ge-tà. A bheil cuimhne agad nuair a thuirt mi gun deach a' chiad puing triantanachaidh air a chur suas ann an 1936? Uill, lorg mi mapa air-loidhne den sgìre agam, a chaidh fhoillseachadh ann an 1872, agus chì thu gu soilleir gu bheil samhla ann airson am puing triantanachaidh. Neònach. Ged nach eil fianais ceart is cruaidh agam, bha mi a' bruidhinn ri m' uncail mu dheidhinn seo, agus tha esan ag ràdh gum biodh an airm a' cur na puingean triantanaiche aca fhèin suas, fa leth bhon riaghaltas. Ach cò aig a tha fios? 'S dòcha gur e aliens a bh' ann. Aliens a bha a' bruidhinn Gàidhlig.